सदगुरु कतो काई? सदगुरु कतो सत्य बोले वाळो, गुरु कतो गोर करे वाळो, गोर करणु कतो विचार करणु। सदगुरु सेवा भाया समाजेन दिशा दे सारू आयो, जीवन कंवारो रेगो। के मई आज भजने वाळा जे भजन बोलेच, ओ भजने माई कच किंवा सेवा भाया चिंगरार चिंगरी बणायो, धुडेर शिरा बणायो, पण मारी याडी भेनो, तम जरा समणक हाली जाय। जना मारे मायरेरे माई एकी याडीन 12 सालेर बाद बेटा हुयो, तो मार दादी केती ती, वागण हेच अनि उची कोतेरच। ओन 12 महीनारे बाद, 12 वर्षेरे माई बेटा हुयो तो ई वात हमारी याडी भेन तांडे पर आज भी जीवत छ। ओन उची कोतेर करन कच। पण आपणच आपण घातकपणे ओ सदगुरु सेवालालेन अंधश्रद्धाम ले जान घाल दीने। मारी याडियो, कती सदगुरु सेवा भाया हनु हात करन छ, कती सदगुरु सेवा भाया क्रांति सूर्य छ। ओज भजन बोलेवा तमनान कच, सुराखंडेमा हुई लड़ाई, भमियारी मुंडी तड़ाई। पच उ सेवालाल कसो वेतो तो, तम हाम समणक हाली चाय। कहा तो गोर शिकवाडी 40 ते 60 वर्षार मनक्या सारू काम कोनी करी। गोर शिकवाडी समनान समनान केरी, सांभळे तो वा भलो, न सांभळे तो भी वा भलो। आजेर बाटी, सवारेरो घर, जलमेर पीढ़ी सारू काईतरी कर। कहा तो नानक्या नानक्या बेटी बेटा जे बेटे छा, वो बेटी बेटा सारू शिकवाडी काम करेन निकळीच। धरमणी याडी वेत्ती, सदगुरु सेवालालेन घडाई, आसो शूरवीर सेवालाल बणो। करन गोर कोनी तो कोरी कोर लख मेलेच। सुराखंडेमा हुई लड़ाई, भमियारी मुंडी तड़ाई। अतराच कोनी, कोई लुटे जार बाजरी, कोई लुटे काळा रागी। अन बादशाह तारे मेले माई सदगुरु सेवालाल मारगो बाजी। मारी याडी बाप, सगा सेण, गणगोतो, अतरा सेवालाल ताकतवर वेतो तो। अरे, गुलाब खानार 25,000 सैनिकेन माहिती, सेवा भायारे कना 900 सैनिक वेते, तो 9000 सैनिकेन मारन ठार कीदोच। ई सदगुरु सेवा इतिहास पूरो जाणे, सेवा तेना फिल्टर किते जाणे छाणे, ओरे बाद सेवालाल क्रांतिकारी व्हेतो तो, ई भार काडीच शिकवाडी। न तो सारी दनियारे माई, म जना आंध्रारे माई गी, सेवालाल हनुज हात करन छ। जना स्वर्ण कोपा गुत्ती बिलारीन गी, जना देकी सदगुरु सेवा भायार मूर्ति आवडी छ, तो सेवा भायार मातेर ऊपर 1 फुट भर तलवार छ। पच सेवालाल क्रांति सूर्य वेतो, क्रांति करे वाळो वेतो, गोर माटी परारो अन्याय खतम करे वाळो वेतो, के चिंगरा चिंगरी बणान आशीर्वाद देन हनु हात करे वाळो वेतो? हमेन नानक्या नानक्या बेटी बेटान शिकायेर छ। तमनन कळो मत कळो, हम समजान काचा, सांभळन मेलाचा, न समझे ओरो चीरफाड भी कराचा अन ओन शीरसाड भी करन दाचा। कहा तो आयेवाळी पिढीर घण मोठ हाईस। धरमणी याडी सेवालालेन कसो घडाई। आजेर घडीर माई हमारी याडी भेन जना दिजी वेरी रचा, आशाती रचा, कोई गोवा खाच, कोई पुडी खाच, कोई विमल खाच, कोई कोलिया खाच, कोई आचीसी धुड़ेर वास जर आयो नी, तो उ धुड़ भी खाच। खोट वात छ याडियो? उ आशाती छक कच। आपणार इच्छा अशी छ, पण धरमणी याडीर इच्छा वस कोनी वेत्ती। विचार खादी, विचारी तेरी, विचार पेरी, अन विचार करे वाळो शूरवीर बेटा जलमेन घाली। करन तम हाम वशी निकळी चाय, करन मारी याडियो, धरमणी याडी कस वेत्ती। बापे चावाचा भीमा सारीको, बापे चावाचा भीमा नायक सारीको। धरमणी जसी याडी मन चावाचा, ए याडी चावाचा, जना सेवालाल जलमेन आचे। आपण कशे छा? केरी माई छ ये गुणधर्म भीमा नायके सारी? तांडेरो नायक कसो रेणो? हरे घरे माईरो दक सक, आछो भला, गोर वहिवाट, गोर संस्कृति, गोरेरी वाते चाल री छ क कोनी। मिनार माई भोग लागी छे, ओ भोगेम काई बोलेर छ, आयेवाळी पीढ़ीन काई शिकायेर छ, तांडेर सिस्टम कशा तराती चाल री छ, आशे नायक अन कारभारी रेणो, तो वो तांडेर माई सदगुरु सेवालाल सरीको बेटा जलमेन आवच। सेच कोनी, पण एखांदीच। केर मतलब आसोच, बाप दादा जना पेरणीर माई बियरो सरा रेतो तो, निकळतो तो आचोसो, ओन बियेन रकाडते ते। ओन सालभर रकाड, ओन पेरणीर टाइमेन कूटते ते, ओन हमारी याडी झाटकती ती। जे काळा वे जाव, उ वडन चलो जाव, जे ठालो रे जाव, उ बाजूती पड जाव। पण एखांदी आसो बियरो दाणा रेतो तो, उ जमीन माई पडतो तो, तो पुरो सर्रा लेताणी बार निकळतो तो। मारी याडी बाप, सगा सेण, गणगोतो, आसो एखांदी मनक्या समाजेर माई या तांडेर माई जलमेन आयो, तो उ समाजेन दिशा देरो काम करच। कहा तो समाज सेती मोठो गुलाम बनवच। गुलाम बनेरो कारण आसो छ, भीमा नायकेर तांडेर माई जना 52 बेरू 64 जोगणी काम करती ती, हमार सरीकी याडी भेन रेती ती, अन माठी जोगणी करन के तो याडी भेन, अन 52 बेरू करन के तो मनक्या रेते ते। उ प्रचार प्रसार कतीतरी थामगो, समाजेर वहिवाट खतम व्हेगी। अन आजेर घड़ीरे माई TV रो प्रचार प्रसार, मोबाईलेरो जादा वेवडीती हमारी याडी भेन आतरा मातो गुलाम बणगो छ, जेन सेवा भाया केगो छ, दखारो छ, ओरे लार काई जप मेलो छ, जको ढूंढतरी।